ນີ້ແຫຼະ ມຸມນີ້ແຫຼະ ມຸມນີ້ແຫຼະ ມັນບໍ່ເຫຼື້ອມປານໃດ. ອ້າວ ທັກທາຍສະບາຍດີທຸກຄົນ ປັນພູດ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ໝູ່ທອງ. ອ້າວ. ໂອ້ຍ ຂອບຄຸນຂອບໃຈຫຼາຍໆ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງບຸນຄ້ຳນຳຊູເດີ ມາປັນກັນຄົນລະ 2 ໂລ 2 ໂລ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ລວຍໆກວ່າເກົ່າເດີ. ຫຍັງກໍຊື້ໃຫ້ກິນເນາະ. ໂດຍ. ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ. ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍມາເອົາໄຂ່ ແມ່ຄອມກໍໄດ້ ໂດຍ ຊື້ ມາເອົາກະແລັມ. ມື້ນີ້ພັດມາໃຫ້ເອົາເຫັດເພາະອີກແລ້ວ. ເຮັດຫຍັງກໍຢາກໃຫ້ກິນເນາະ. ໂດຍ ເອື້ອຍຕຸກກຳລັງປັນພູດປັນວີນ. ໄດ້ແລ້ວ ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ 2 ໂລນະ ໄດ້ແລ້ວ. ປ້າ ໂຕ 2 ໂລບໍ່ນ້ອຍໆເນາະ. ໂຕນີ້ນັ້ນ 2 ໂລເທົ່າໃດນະ? 2 ໂລ 7 ນະ. 2 ໂລ 7 ສອງ ສີ່ ຫົກ 6 ໂລ 7 ລວມເບິດນີ້. ໂດຍ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ. ທາບຕີນລະບໍ່? ໂອ້ຍ. 6 ໂລ 7 ເພິ່ນໃຫ້ແມ່ຄອມນະ 2 ໂລນີ້ເດ້ນີ້. ໂດຍ ເອື້ອຍເພິ່ນວ່າມາເອົາເດີ ເພິ່ນວ່າເມືອແກງ. ຄືເຂົານັ່ງມົນກໍ 2 ໂລ. ໂດຍ ແມ່ໃຫຍ່ຫຍ້ຳບໍ່ໄດ້ກໍສົດນ້ຳມັນເອົາ ເພິ່ນວ່າ ໂດຍ ຂອບຢາກໃຫ້ກິນ. ໂອ້ຍ ເຮັດຫຍັງກໍຜ່ານຕາບໍ່ໄດ້ເນາະ. ແມ່ນ. ໂອ້ຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ. ເຮັດຫຍັງກໍໃຫ້ກິນ ເຮັດຫຍັງກໍໃຫ້ກິນ. ຢ້ານແຕ່ຍາດຕິພີ່ນ້ອງຫອດຫິວ. ແມ່ນ ເພິ່ນໃຫ້ກິນ ໃຫ້ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ. ເຫັນເຂົາເຈົ້າຂາຍຫຍັງລາວກໍສັ່ງຊື້. ບໍ່ໄດ້ສັ່ງ ນຳກັນບໍ່? ເພິ່ນ ເອົາຫຍັງລວມ ກອງກາງກິນຊຸມກັນບໍ່ເອື້ອຍ? ໂອ້ຍ ແກງກໍບໍ່ແກງໝົດແລ້ວ ກໍຊິລ້າງ. ມາເອົາແຕ່ຖ່າຍຄລິບຢູ່ເຮືອນແມ່ໃຈກໍບໍ່ຈົບຊ້ຳທຸກຄົນ ຖ່າຍໄປຖ່າຍມາພັດວ່າໂທລະສັບດັບປຶບ ແບັດເບີດວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ຍ ເວົ້າກັນບໍ່ທັນໄດ້ອັນ ຈົບເລື່ອງຊ້ຳ ພໍແຕ່ໄດ້ເຫັດເພາະມາເນາະທຸກຄົນ. ສອງຜົວເມຍກໍລົງມືແລ້ວ ແມ່ຄອມກັບພໍ່ຄອມ. ພໍ່ຄອມນະເອົາສະກອດຖູຖ້ວຍມາພັດ ແຈັດ ແຈັດ ແຈັດ. ອັນນີ້ເປັນເຫັດທີ່ເອື້ອຍນ້ຳທິບ ແລະ ອ້າຍລູຈາກ USA ເພິ່ນຊື້ໃຫ້ຄອບຄົວແມ່ຄອມເນາະ 2 ກິໂລ. ເຫັດເພາະຜາຍ ມີແຕ່ດອກອ່ອນໆ ແກງຄືຊິຫຍ້ຳເປາະຫຍ້ຳເປາະເວີຍ. ພໍ່ຄອມກໍມຸ່ງໝັ້ນຂະໜາດ. ອ້າວ ເຮໂລ. ເຮໂລ. ຢ້ານບໍ່ແລ້ວວ່າຖ້າເອົາຖູເອົາວ່າຊັ້ນ. ເດິກແລ້ວ. ເດິກແລ້ວ ເລັ່ງງານ. ເຮໂລ ພີ່ນ້ອງ ເຮໂລ ເຮໂລ. ສະບາຍດີເອື້ອຍອ້າຍແມ່ ເຮໂລກໍດີ ເຮໂລເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງ. ມືບໍ່ວ່າງ ມືບໍ່ວ່າງເລັ່ງງານເບາະ ມັນເດິກແລ້ວຕິ ມາແຕ່ເຮັດວຽກໄຖໄຮ່ໄຖນາມາ ຍັງໄດ້ມາລ້າງເຫັດ ແກງກິນອີກໄດ໋ ເພິ່ນກໍເຮັດກິນເອງອີກ. ມື້ໃດກໍມື້ນັ້ນ ມາເຮືອນມື້ໃດກໍ ຄັນບໍ່ມີແນວກິນກໍ ລາວກໍໄດ້ເຮັດກິນເອງ. ຄັນແມ່ຄອມເຮັດນຳບໍ່ທັນ ລາວກໍໄດ້ເຮັດຊ່ອຍ ເພາະວ່າແມ່ຄອມມັນເຮັດບໍ່ໄວໄປບໍ່ເປືອງ ເຮັດຫຍັງກໍເຢິບໆຢາບໆ ບໍ່ທັນເວລາເນາະ. ແມ່ຄອມນະເອົາກະຕ່ານີ້ມາລ່ອນ ມາຫຸກ ສ່ວນໃດທີ່ມັນບໍ່ອອກນະກະ ມັນຊິມີເປັນຈຸດດອກທີ່ມັນບໍ່ອອກນະ ບາງດອກກໍອອກກ້ຽງຄັກ ແຕ່ວ່າບາງດອກມັນກໍຊິມີບ່ອນອັນນະ ບ່ອນຕີນມັນ ບ່ອນທີ່ມັນພົ້ນຂຶ້ນມາໜ້າດິນຫັ້ນນະ ແລ້ວມັນແຫ້ງນະ ແຫ້ງແລ້ວຮາກມັນຈັບດີ. ມັນລາຍຢູ່ທາງພື້ນດິນເດ້ ມັນຈັບ ເບາະ ມັນຈັບດີນະ ມັນອອກຍາກ ກໍມັນຄືດອກ ບາງດອກແນວນີ້ນະ ອອກຄັກນີ້ເດ້ນີ້. ນີ້ນະ ນີ້ກໍບໍ່ມີໝ່ອງຕິເລີຍ ນີ້ກໍອອກກ້ຽງງາມ ນີ້ເນາະ. ມັນຄືບາງດອກຄືແນວນີ້ນະ ໂອ້ຍ ກະຊິແມ່ນແບບມັນແຫ້ງນະ ຮາກມັນແຫ້ງ ຮາກມັນແຫ້ງແຫຼະ ມັນຖູບໍ່ຢາກອອກ ມັນແຂງ. ອັນນີ້ນັ້ນ ຫາກໍລ້າງນ້ຳໜຶ່ງເນາະ ຍັງຊິລ້າງອີກໄດ໋ນີ້ ວ່າກ້ຽງວ່າຄັກແລ້ວໄດ໋ນີ້ ຂູດຄັກແນ່ແລ້ວນີ້. ມືຂູດກໍບໍ່ອອກ ມັນອອກຄັກເລີຍ. ເວົ້າກັນບໍ່ທັນໄດ້ຈົບເລື່ອງຊ້ຳກັບເອື້ອຍຕຸກກັບແມ່ໃຈ ພັດວ່າໂງ່ມາເບິ່ງໂທລະສັບ ເພາະວ່າໂທລະສັບດັບປຶບ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເອື້ອຍກັບອ້າຍເດີ ເອື້ອຍນ້ຳທິບ ແລະ ອ້າຍລູຈາກ USA ເນາະ. ຢ້ານແຕ່ບໍ່ໄດ້ນອງນຸ່ງ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນ ເຫັນຫຍັງກໍສັ່ງຊື້ມາໃຫ້ ເພາະວ່າຄວາມເພິ່ນເປັນຫ່ວງເປັນໃຍເນາະ. ເພິ່ນວ່າເຖົ້າແມ່ນະ ຄັນລາວຫຍ້ຳບໍ່ໄດ້ກະສົດນ້ຳມັນເອົາ ເພິ່ນວ່າ ຄອບເອື້ອຍຢາກໃຫ້ໄດ້ກິນໄດ້ຢູ່ເນາະ ອີ່ຫຍັງກໍໄດ້. ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍໄຂ່ແຕະໜຶ່ງ ຫວານເຢັນແດ່ ຕາມທີ່ໃນຄລິບກ່ອນນັ້ນແຫຼະເນາະທຸກຄົນ. ສົ່ງເສື້ອໃຫ້ຫຼານແດ່ສອງຊຸດ ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍໄດ້. ຕອນແລງມາພັດແຊັດມາບອກນ້ອງນີ້ໄດ໋ ໄປເອົາເຫັດແດ່ເດີ ເພິ່ນວ່າ ເອົາເຫັດເພາະແດ່ເດີ 2 ໂລ ມາແກງສູ່ແມ່ໃຫຍ່ກິນ ເພິ່ນວ່າ. ພໍ່ຄອມກໍເລັ່ງມືຢ່າງໃຫຍ່ເລີຍ ເລັ່ງມືຂະໜາດ ກົ້ມໜ້າກົ້ມຕາຈົນບໍ່ເບິ່ງໃຜ. ເອົ້າ ເລັ່ງກໍເລັ່ງຊະ ພໍ່ຄອມ ຂ້ອຍກໍຊິເລັ່ງນຳເຈົ້າລະບັດນີ້. ຊ່ວງນີ້ດຳແຮງ ຍັງບໍ່ກ້າເຂົ້າກ້ອງ ອາຍ ອາຍແຮງ ອາຍແຮງ ຈົນບໍ່ກ້າເງີຍໜ້າເບິ່ງດູພຸ້ນນະ. ໜ້າເພິ່ນກໍ ຄືຄ້ຳດຳຂຽວ ໜ້າຄ້ຳດຳຂຽວ ຕາກແດດຫຼາຍໂພດ ຄັນບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ໄດ້ກິນ. ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດແຫຼະ. ເອີ ນ້ອງເຂົ້າມຸ້ງເດີ ຫ້າມເດີ. ອ່ະ ອອກບໍ່ຍັງ? ຍຸງຫຼາຍ ຍຸງຫຼາຍ ຢ່າອອກມາ ເຂົ້າໄປຢູ່ໃນມຸ້ງນະ ແມ່ວ່າ. ອັນນີ້ເຫັດເພາະ ເຫັດເພາະໜັງ ດອກດຳໆ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນເອື້ອຍກັບອ້າຍຫຼາຍໆ ຂໍໃຫ້ເຮັງໆ ລວຍໆ ຂາຍປະກັນໄພກະໃຫ້ໝານລູກຄ້າຫຼາຍໆ ເດີ. ມີແຕ່ຜູ້ຮັກຜູ້ແພງແບ່ງປັນ ຄືກັນກັບເອື້ອຍອ້າຍທີ່ແບ່ງປັນຊຸມເຮົາມານີ້ລະ ແບ່ງປັນມາຫາຊຸມເຮົາເທົ່າໃດກໍໃຫ້ກັບໄປຫາເອື້ອຍກັບອ້າຍເປັນຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າ. ໃຫ້ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ເຮັງໆ ປັງໆ ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊໃຫ້ນ້ອງໃຫ້ນຸ່ງຕະຫຼອດໄປ. ຝາກກົດໄລ້ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງ YouTube ຕຳຫຼວດສຸວານຢູ່ຕ່າງແດນແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ເຂົ້າໄປຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວເອື້ອຍກັບອ້າຍເພິ່ນ ກົດໄລ້ກົດແຊ ຄອມເມັນໃຫ້ກຳລັງໃຈໄດ້ເນາະ ທາງຊ່ອງຕຳຫຼວດສຸວານຢູ່ຕ່າງແດນ. ສຳລັບເຫັດນີ້ກະຊິບໍ່ໄດ້ເຮັດກິນຄາບດຽວໄດ໋ນີ້ ກະຊິເຮັດກິນ ແບ່ງເຮັດເນາະ ແລ້ວກະຊິອຸໃສ່ຕູ້ເຢັນໄວ້ ແລ້ວກະຊິໄປຫາໜໍ່ໄມ້ມາແກງແຊບໆ ຫາໜໍ່ໄມ້ມາແກງໃສ່. ໂອ້ຍ ບາຍແຮງ ບໍ່ແຕກຊ້ຳດອກນ້ອຍ ໂອ້ຍ ຫາໜໍ່ໄມ້ມາແກງໃສ່ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບໜ້າ ກິນແກງເຫັດເພາະໃສ່ໜໍ່ໄມ້ນຳກັນເດີ. ໂອ້ຍ ຢາກໃຫ້ເອື້ອຍມາເມືອງລາວເດ້ ຢາກໃຫ້ເອື້ອຍກັບອ້າຍມາເມືອງລາວຊ່ວງເຫັດອອກນີ້ເດ້. ມາຊ່ວງໜ້າຝົນນີ້ ໂອ້ຍ ແນວຢູ່ແນວກິນທຳມະຊາດນະ ມີພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນເນາະ. ຫາກພໍ່ຄອມບໍ່ມີເວລາໄປຫາ ຊ່ວງນີ້ເຫັດຮ້ອນກໍໄດ້ ເມົາ. ຢາກເບິ່ງກັບແກ້ອີກແຫຼະ. ສະບາຍດີກ່ອນ ຄັນຢາກເບິ່ງກັບແກ້ນະ. ສະບາຍດີລຸງ ສະບາຍດີປ້າ ສະບາຍດີປ້າ. ນົບງາມໆ ນົບງາມໆ ຄັນຢາກເບິ່ງ ນົບງາມໆ ນົບໃໝ່ ນົບໃໝ່ໄວ້ ນົບໃໝ່ ນົບງາມໆ. ສະບາຍດີປ້າລຸງໄວ້ ບາຍປີ ບາຍປີ ບາຍປີ. ໂອ້ ເວົ້າໄປສະຖິທົ່ວແດນ. ອ້າວໆ ລູກກະເລີ່ມມາກໍ່ກວນເນາະ. ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າທຸກຄົນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ສະບາຍດີ.